ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އެންމެ ދީލަތިވަންތަ ކީރިތި ޖައްލަ ރައްބީއަށް ދުލުން ދެންނެވުން އެކަށޭނެހެން އަދު ރަމްޒުކޮށް ކިޔަމޭ ޘަނާ. އެންމެހާ ޢާލަމްތަކަށް ބޮޑު ރަޙްމަތެއް ކަމުގައި އެވާ ނަން އިތުރު ކައު މުޞްޠަފާއަށް ރަމްޒުކޮށް ކިޔަމޭ ސަލާމް. އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޙާޟިރީން އަދި އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދަ މި މުބާރާތުގެ އެންމެހާ އެކުވެރި ވާދަވެރީން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، މީގެ 50އަކަށް 60އަކަށް އަހަރު ކުރިއަށް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ތާރީޚަށް އަޅުގަނޑުމެން ނަޒަރު ހިންގާލާއިރު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދާނީ އޭރު އުމްރާނީ ތަރައްގީއަށް މާ ބޮޑު އަހައްމިއްޔަތުކަމެއް ދެވިފައި ނުވާ މަންޒަރު. އާދެ، އިޤްތިޞާދީ އުފެއްދުންތެރިކަމަށް މާ ބޮޑު ސަމާލުކަމެއް ދެވިފައި ނުވާ މަންޒަރު. އާދެ، ނަމަވެސް އެޒަމާނުގައި މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ އިހުރުންގެ ގޮތުގައި ތިއްބެވި ބޭފުޅުން ދިވެހިރާއްޖޭގައި ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތް ތަޢާރަފް ކުރެއްވުމާ އެކު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު މި ވަނީ އޭރު އަޅުގަނޑުމެން ހީވެސް ނުކުރާ ފަދަ ކުރިއެރުންތަކަކާ ކާމިޔާބީތަކަކާ ހަމައަށް ވާސިލްވެވިފަ. އާދެ، މިގޮތުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އެތަކެއް މަސައްކަތްތަކެއް ކުރާން މިވަނީ ޖެހިފަ. މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫޢަކީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓޭނީ، މި މައުޟޫޢު. އާދެ، އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް. މީގެ 50އަކަށް އަހަރު ކުރިން އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން ދިވެހިރާއްޖޭގައި ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތް ތަޢާރަފް ކުރެއްވުމަށްޓަކައި އެހާ ބުރަކޮށް މަސައްކަތް ކުރެއްވީ ކީއްވެގެންތޯ؟ އާދެ، އެއީ އެބޭފުޅުންގެ ހިތްޕުޅުތަކުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޤުދުރަތީ ރީތިކަމާ މެދު އޮތް އިތުބާރެއްގެ ސަބަބުން. އާދެ، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޤުދުރަތީ ރީތިކަމަކީ ދުނިޔޭގައި ދެވަނައެއް ނުވާފަދަ ޤުދުރަތީ ރީތިކަމެއްކަން އެބޭފުޅުންނަށް އެނގިވަޑައިގަތުމުގެ ސަބަބުން. އާދެ، މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދަމަހައްޓާން ބޭނުން ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤުދުރަތީ ވެށި، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފައި މިވާ ރީތި ތިމާވެށި، އޭގެ ހަގީގަތާ އަސްލުގައި ދަމަހައްޓާން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ލިބިފާ މިވަނީ އެ ރީތި ރީތި ގޮނޑުދޮށްތައް، ބޯ ކިރުފޮދެއް ފަދަ ހުދު ގޮނޑުދޮށްތައް، އެ ގޮނޑުދޮށްތަކާ ގުޅިފާވާ ތުނޑިތަކާ މުލިތައް، އެ ތުނޑިތަކުން ނުކުމެގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެރެވޭ މޫދުތައް، އެ މޫދުތަކާ ގުޅިފާވާ ވިލުތަކާ ފަރުތަކާ ފަޅުތަކާ ހާހަލާ ގިރިގިރި، އެ ގިރިގިރިން އަޅުގަނޑުމެން ފައިބައިގެން، ކަނޑަށް ފައިބައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ މުރަކަޔާ، މުރަކަޔާ މަސްމަހާމެހީގެ ކަނޑު އަޑީގެ ބަގީޗާތައް، އެ ކަނޑު އަޑިން ބޯ ހިއްލާލުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ އުދަރެސް މައްޗަށް ފެތުރިފައިވާ ރީތި ރީތި ނަލަ ނަލަ ކުލަވަރުތައް. އާދެ، މި ކުލަވަރުތައް އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ހިމާޔަތްކޮށްގެން، މި ތިމާވެށި އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ހިމާޔަތްކޮށްގެން ނޫނީ ފަތުރުވެރިން މި ރާއްޖެއަކަށް ނާންނާނެ. އާދެ، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތެއް މި ރާއްޖޭ، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މިހާރު މިއޮތް މަތީ މަޤާމެއް ނުދެމެހެއްޓޭނެ. އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި ދިވެހިރާއްޖެއަށް ލިބިފާ މިވާ ޤުދުރަތީ ރީތި ވެށި ހިމާޔަތްކޮށް ރައްކާތެރިކުރަން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތާރީޚީ ފަތްފުށްތަކުން ވެސް ހެކިދޭ ފަދައިން ދިވެހިންނަކީ މެހުމާންދާރީ އަދާކުރުމުގައި ނަމޫނާ ބައެއް. އާދެ، ދިވެހިންނަކީ އިހުގައި ރަށަށް ބަޔަކު ލަފައިފި ނަމަ، ރަށަށް ދޯންޏެއް ލަފައިފި ނަމަ، އެ ދޯންޏެއްގެ އިސްތިޤުބާލުގައި ކާކުތޯ މީނަ ގެންދާނީ، ކާކުތޯ އެވެނި މީހަކު ގެންދާނީ ޖަހަން ވާދައަށް ތިބޭ ބައެއް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އިހުގެ އެ މެހުމާންދާރީ ދަމަހައްޓައިގެން ނޫނީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ނުދެމެހެއްޓޭނެ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިންގެ ނަމޫނާގައި ހިފައިގެން މެހުމާންދާރީ އަދާކުރަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ރާއްޖެއަށް އަންނަ މެހުމާނުންނަށް، ރާއްޖެއަށް އަންނަ މެހުމާނުންނަށް އެމީހުންގެ ހުރިހާ ހާޖަތްތަކެއް ފުއްދައިދީގެން އެމީހުން ބޭނުންވާ ކޮންމެ ކަމެއް ކޮށްދޭން. އާދެ، އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެންގެ ޒަމާނުއްސުރެ ފާހަގަވެފައި މިވާ މެހުމާންދާރީގެ ސިފަ އިޢާދަކޮށް އާލާކުރަން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރު ދިވެހިރާއްޖޭގެ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތް މިއޮތް މަޤާމަށް ވާސިލްވެފައި މި ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިހުރުން، އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިހުގެ ބޭފުޅުން، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތް ތަޢާރަފް ކުރެއްވި ބޭފުޅުން، ފަތުރުވެރިކަން އިޝްތިހާރު ކުރެއްވުމުގައި ގެންގުޅުއްވި އުފެއްދުންތެރި ގޮތްތަކުގެ ސަބަބުން. އާދެ، މިގޮތުން ދިވެހިރާއްޖޭގެ މި މަޤާމް ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެން އިޝްތިހާރު ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ފުޅާކުރަން އެބަޖެހޭ. އިޝްތިހާރު ކުރުމުގައި އާ ގޮތްތައް ތަޢާރަފް ކުރަން އެބަޖެހޭ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ފެނޭ އެމްއެމްޕީއާރްސީ ފަދަ އެކި އެކި ކުންފުނިތައް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ފަތުރުވެރިކަން އިޝްތިހާރު ކުރެއްވުމަށްޓަކައި މަސައްކަތް ކުރައްވަމުންދާ ތަން. އާދެ، އެކި އެކި މައުރަޒުތަކުގައި، ދުބާއީއާ ޗައިނާ ފަދަ ތަންތަނުގައި ދުނިޔޭގެ އެކި އެކި މެހުމާނުންނަށް، ދުނިޔޭގެ އެކި އެކި ބޭފުޅުންނަށް މި ފަތުރުވެރިކަން، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ފަތުރުވެރިކަން ފެންނަ ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ކިޔައިދެވޭ. އާދެ، މި އިޝްތިހާރު ކުރުން އަޅުގަނޑުމެން އިތުރަށް ފުޅާކުރަން އެބަޖެހޭ. އިންޓަރނެޓް މެދުވެރިކޮށް ކެމްޕޭންތައް ކުރިއަށް ގެންދަން އެބަޖެހޭ. އާޓިފިޝަލް އިންޓެލިޖެންސް ފަދަ އާ އީޖާދުތައް ބޭނުންކޮށްގެން ކެމްޕޭންތައް ކުރިއަށް ގެންދާން އެބަޖެހޭ. އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓޭނީ އަޅުގަނޑުމެން އިޝްތިހާރު ކުރުމުގައި ވެސް އިތުރަށް އުފެއްދުންތެރިވެގެން އިޝްތިހާރު ކުރުން އިތުރަށް ކުރިއަށް ގެންގޮސްގެން. އާދެ، ދިވެހިންނަކީ ޒަމާނުއްސުރެ އަމިއްލަވަންތަ ސަގާފަތަކާ އާދަކާދަތަކެއް ލިބިފައިވާ ބައެއް. މިގޮތުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން ފަތުރުވެރިކަމަށް އިތުރަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަމުގެ ސިފަތައް ފަތުރުވެރިކަމުގައި އިތުރަށް ހިމަނާން އެބަޖެހޭ. އާދެ، ސަގާފީ އެކި އެކި ކުޅިވަރުތައް ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކައިދޭން އެބަޖެހޭ. ދިވެހިންގެ ރަށުވަންތަކަން، ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ވަކިވަކި ރަށްރަށެއްގައި އޮންނަ ގައުމަށް، ވަކިވަކި ރަށްތަކެއްގެ ގޮތުގައި އޮންނަ ގައުމަކަށް ވާއިރު، ކޮންމެ ރަށަކަށް ލިބިފައިވާ އަމިއްލަވަންތަ ސިފަތައް އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކައިދޭން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަށް އަމިއްލަވަންތަ ހެދުންތަކެއް ލިބިފައިވާއިރު، އެ ހެދުންތައް ވެސް ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކައިދޭން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކިޔައިދޭ ކޮންމެ ކަމެއް ފަތުރުވެރިންނަށް ކިޔައިދޭން އެބަޖެހޭ. އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެމެހެއްޓޭނީ ދިވެހިންގެ އަމިއްލަވަންތަކަމާ ސަގާފަތް ވެސް ފަތުރުވެރިކަމުގައި އިތުރަށް ހިމަނައިގެން. އާދެ، ދިވެހި އިޤްތިޞާދު މިއަދު އެންމެ ސިނާއަތަކަށް ބަރޯސާވެފައި އޮންނަ ވާހަކައަކީ އަޅުގަނޑުމެން ނުހަނު ކަންބޮޑުވާ، އަޅުގަނޑުމެން ނުހަނު ގިނައިން އަޑުއިވޭ ވާހަކައެއް. އާދެ، މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދީ އުފެއްދުންތެރިކަން ކުރިއެރުވުމަކީ ވެސް ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެން ކުރާންޖެހޭ ކަމެއް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިހަކަށްދުވަހު ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އިޢުލާނު ކުރެއްވި ފަދައިން ހަލާލް ޓުއަރިޒަމްގެ މަސައްކަތް ރާއްޖޭގައި ފަށައިގަނެވިދާނެ. ސިއްހީ ޓުއަރިޒަމް، ސިއްހީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ މަސައްކަތް ރާއްޖޭގައި ފަށައިގަނެވިދާނެ. ތަޢުލީމީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ މަސައްކަތް ރާއްޖޭގައި ތަޢާރަފް ކުރެވިދާނެ. އާދެ، މިފަދަ އެކި އެކި ބާވަތްތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތަޢާރަފް ކުރެވިއްޖެ ކަމުގައި ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދު އިތުރަށް ފުޅާ ކުރެވިގެންދާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ރާއްޖެއަށް ފަތުރުވެރިން އަންނަ ދާއިރާތައް ވެސް އިތުރުވެގެންދާނެ. އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެމެހެއްޓޭނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އުފެއްދުންތެރިކަން ވެސް، އާދެ، އިޤްތިޞާދީ އުފެއްދުންތެރިކަން ވެސް އިތުރަށް ކުރިއަރުވައިގެން. އާދެ، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގައި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މަޤާމް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަންކަން ނުހަނު ގިނަގުނަ. މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤުދުރަތީ ވެށި ދަމަހައްޓާ، މެހުމާންދާރީގެ ސިނާއަތް އަލުން، މެހުމާންދާރީގެ ރީތި ސިފަ އަލުން އިޢާދަކޮށް، އަޅުގަނޑުމެން އިޝްތިހާރު ކުރުމުގައި އުފެއްދުންތެރިވެ، ސަގާފަތާ އާދަކާދަ ފަތުރުވެރިކަމުގައި ހިމަނަން ޖެހޭ. އަދި އަޅުގަނޑުމެން އިތުރަށް އިޤްތިޞާދުގައި އުފެއްދުންތެރިވާން ޖެހޭ. ވީމާ، އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ވެސް ވާންވީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި އިޤްތިޞާދުގެ ރަންބިސް އަޅާ ކުކުޅު ކަމުގައިވާ ފަތުރުވެރިކަން ރައްކާތެރިކޮށް ހިމާޔަތްކުރާ ބަޔަކަށް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.